大家好 မႂ်ႇသုင် မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ တေမႃးသွၼ်ၼႄပၼ် 汉语 ၼမ်ႇပၢတ်ႉသွင် မၢႆၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼိုင်ႈ တေဝႃႈ 西瓜 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 西瓜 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 ၼႆႉ တေပဵၼ် တႅင်ၶႃႈၼေႃႈ။ တႅင်တမ်ႇပူႇ ၼႆၶႃႈ 西瓜။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉသွင် 大 大 ၼႆႉ တေႃႈဢႃႉ 大 大 တေႃႈဢႃႉ 大 大 ၼႆႉ တေယႂ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယႂ်ႇ ၼႆၶႃႈ 大 ၼႆႉ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉသၢမ် 苹果 ၽေႃႈဢိင် 苹 ၵေႃႈဝူႈဢေႃႈ 果 苹果 苹果 ၼႆႉ တေပဵၼ် ပၼ်းတီးၶႃႈ မၢၵ်ႇပၼ်းတီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽေႃႈဢိင် 苹 ၵေႃႈဝူႈဢေႃႈ 果 苹果 ၼႆၶႃႈ။ 苹果 ၼႆႉ တေပဵၼ် မၢၵ်ႇပၼ်းတီး ၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉသီႇ 小 သီးယီးဢဝ် 小 小 သီးယီးဢဝ် 小 小 ၼႆႉ တေပဵၼ် လဵၵ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ 大 ၼႆႉ ပဵၼ် ယႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ 小 ၼႆႉ တေပဵၼ် လဵၵ်ႉၶႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ပၼ်းတီး 小苹果 ပၼ်းတီး လုၵ်ႈလဵၵ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 大苹果 ပၼ်းတီး လုၵ်ႈယႂ်ႇ ၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉႁႃႈ 多 တေႃႈဝူဝ်း 多 တေႃႈဝူဝ်း 多 多 ၼႆႉ ၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တေႃႈဝူဝ်း 多 多 ၼႆႉ ၼမ်ၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉႁူၵ်း သျႃႇဢဝ် 少 少 သျႃႇဢဝ် 少 少 ၼႆႉ တေပဵၼ် ဢေႇ ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ တေႃႈဝူဝ်း 多 ၼမ်ႁႃႉ ဢမ်ႇၼမ်ႁႃႉ ၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ 少 ၼႆႉ တေပဵၼ် ဢေႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉၸဵတ်း 男 ၼေႃႈ ဢၼ် 男 男 ၼႆႉ ပဵၼ် ၽူႈၸၢႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ 男朋友 ၼႆႉ ပဵၼ် ၵေႃႉႁၵ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႉဝႃႈ ပဵၼ် ၽူႈၸၢႆးၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၽူႈၸၢႆး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 男 ၼႆႉ တေပဵၼ် ၽူႈၸၢႆးၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉပႅတ်ႇ 女 女 ၼႆႉ တေပဵၼ် ၽူႈယိင်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ 女朋友 这是我的女朋友 ဢၼ်ၼႆႉ တေပဵၼ် ၵေႃႉႁၵ်ႉၶႃႈ။ တႄႉဝႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၽူႈၸၢႆးလၢတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ် ၵေႃႉႁၵ်ႉၶႃႈ ၼႆႉ တေပဵၼ် ၽူႈယိင်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႉႁၵ်ႉ ၽူႈယိင်းၶႃႈ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉၵဝ်ႈ 头发 头发 头 发 发 头发 头发 ၼႆႉ တေပဵၼ် ၶူၼ်ႁူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ 头发 ၼႆႉၶႃႈ 头发 ၼႆႉ ပဵၼ် ၶူၼ်ႁူဝ်ၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉ 10 长 长 长 ၼႆႉ ယၢဝ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ 长 你的头发长长的 你的头发很长 ၶူၼ်ႁူဝ်သူ ယၢဝ်းတႄႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉ 11 短 တႃႇဝူႇဢွၼ်ႇ 短 တႃႇဝူႇဢွၼ်ႇ 短 短 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ 短 တေဝႃႈ ပွတ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ 短 短 ၼႆႉ တေပဵၼ် ပွတ်း ၼႆႉၶႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၶူၼ်ႁူဝ်ပွတ်း ၼႆႉၵေႃႈ ဝႃႈလႆႈၶႃႈ။ 他的头发短短的 ၶူၼ်ႁူဝ်ၶဝ် ပွတ်း ပွတ်း ဢၼ်ၵႄႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႉ 12 水果 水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  ၼႆႉ တေပဵၼ် ၼမ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ 果 ၼႆႉ သမ်ႉတေပဵၼ် မၢၵ်ႇမႆႉ ပေႃးဝႃႈ မႃးပွင်ႇၵၼ်ၵေႃႈ တေဝႃႈ 水果 水果 ၼႆႉ တေပဵၼ် မၢၵ်ႇမႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ 水果 水 水 ၵေႃႇဝူႇဢေႃႇ 果 水果 水果 ၼႆႉ ပဵၼ် မၢၵ်ႇမႆႉၶႃႈ။ 梨 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ 梨 တေပဵၼ် မၢၵ်ႇၵေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ 梨 梨 梨 ၼႆႉ တေပဵၼ် မၢၵ်ႇၵေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၶႂ်ႈထၢမ် ဢီႈသင်ၼႆၵေႃႈ ထၢမ်မႃးလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶွမ်းမႅၼ်ႉမႃးလႆႈယူႇၶႃႈ။ ယႃႇလိုမ်း သပ်ႉသၶရၢႆႉ ပၼ်ၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ် ပေႃးဝႃႈ ၵျၢၵ်ႈလႆႈဢၼ်ၼႆႉယဝ်ႉ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ် ၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ် သႃႇၵျွင်းမၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈမၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တေဝႃႈ 西瓜大 苹果小 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 西瓜大 ၼႆႉ တေဝႃႈ တႅင်တမ်ႇပူႇၼႆႉ မၼ်းယႂ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈ မၼ်းမီးရုပ်ႈမၼ်းဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ 苹果小 ပၼ်းတီးသမ်ႇလဵၵ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ် ႁဝ်းတူၺ်းတၢင်းတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ 西瓜大 苹果小 တႅင်တမ်ႇပူႇၼႆႉယႂ်ႇ မၢၵ်ႇပၼ်းတီးသမ်ႇလဵၵ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 篮球大 篮球ၼႆႉ သွၼ်ယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႇတွင်းၼႆၶႃႈ။ 篮球ၼႆႉ ပဵၼ်ဢီႈသင်ၶႃႈ။ 篮球ၼႆႉ တေပဵၼ် ပေႃႈလုင်းၶႃႈၼေႃႈ။ 篮球大 ပေႃႈလုင်းၼႆႉယႂ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 乒乓球 乒乓球ၵေႃႈ ႁဝ်းသွၼ်ယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ 乒乓球 တေပဵၼ် ပိင်းပွင်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိင်းပွင်ႇ ဢၼ်လုၵ်ႈလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉ 乒乓球小 ပိင်းပွင်ႇၼႆႉ မၼ်းလဵၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 学生多 老师少 学生多 တေဝႃႈ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 多 ၼႆႉ ၼမ်ၶႃႈ။ 学生多 လုၵ်ႈႁဵၼ်းၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 老师少 老师 ၼႆႉ တေပဵၼ် မေႃသွၼ်ၶႃႈ။ မေႃသွၼ်သမ်ႉ ဢေႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မေႃသွၼ်သမ်ႉ ဢေႇ ၶႃႈ။ 男同学多 女同学少 男同学 ၼႆႉ ပဵၼ် လုၵ်ႈႁဵၼ်း ၽူႈၸၢႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လုၵ်ႈႁဵၼ်း ၽူႈၸၢႆးၶဝ် ၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 女同学少 လုၵ်ႈႁဵၼ်း ၽူႈယိင်းသမ်ႉ ဢေႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你的苹果多 你的 သူၼ်ႇၶွင်သူၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 苹果 ၼႆႉ တေပဵၼ် ပၼ်းတီးၶႃႈၼေႃႈ။ 多 ၼႆႉ ၼမ်ၶႃႈ။ 你的苹果多 ပၼ်းတီးသူ ၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你的苹果多 ပၼ်းတီးသူ ၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我的 ၼႆႉ ပဵၼ် ၶွင်ၶႃႈႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 苹果 ပၼ်းတီးၶႃႈ။ 少 ဢေႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我的苹果少 ပၼ်းတီးၶႃႈႁဝ်း ဢေႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我的苹果少 ပၼ်းတီးၶႃႈႁဝ်း ဢေႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你的房间大 你的 ၼႆႉ ၶွင်သူၶႃႈ။ 房间 ၼႆႉ တေပဵၼ် ႁွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁွင်ႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁွင်ႈၼွၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တေဝႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ 房间大 ၼႆႉ ႁွင်ႈသူယႂ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你的房间大 ႁွင်ႈသူယႂ်ႇၼႆၶႃႈ။ 我的房间小 我的 ၶွင်ၶႃႈႁဝ်း 房间 ႁွင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 小 ၼႆႉ သမ်ႉလဵၵ်ႉၶႃႈ။ 我的房间小 ႁွင်ႈၶႃႈႁဝ်းသမ်ႉလဵၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你的头发长 你的头发长 你的 ၼႆႉ ပဵၼ်ၶွင်သူၶႃႈ။ 头发 ၼႆႉ ပဵၼ်ၶူၼ်ႁူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ 长 ၼႆႉ ယၢဝ်းၶႃႈ။ ၶူၼ်ႁူဝ်သူသမ်ႉယၢဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你的头发长 ၶူၼ်ႁူဝ်သူသမ်ႉယၢဝ်းၼႆၶႃႈ။ 我的头发短 ၶူၼ်ႁူဝ်ၶႃႈႁဝ်းသမ်ႉပွတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我的头发短 ၶူၼ်ႁူဝ်ၶႃႈႁဝ်းသမ်ႉပွတ်းၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်တူၺ်း သၢႆပၢႆးမၼ်းၸွမ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 西瓜大 苹果小 ၼႆၶႃႈ။ 晚上 တေဝႃႈ ၵၢင်ၶမ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我们吃水果 ၶႃႈႁဝ်းၼႆႉ တေဝႃႈ 我们 ၼႆႉ တေပဵၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းမီးသၢမ်ၵေႃႉၼႆၵေႃႈ တေဝႃႈ သၢမ်ၵေႃႉ၊ မီးသီႇၵေႃႉၼႆၵေႃႈ တေဝႃႈ သီႇၵေႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ 我 ၼႆႉတႄႉ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႉလဵဝ်ၵူၺ်းၶႃႈ။ 我们吃 吃 ၼႆႉ ၵိၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ 水果 ၼႆႉ မၢၵ်ႇမႆႉၼႆၶႃႈ။ 晚上 我们吃水果 ၵၢင်ၶမ်ႈ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ၵိၼ် မၢၵ်ႇမႆႉၼႆၶႃႈ။ 苹果多 苹果多 苹果 ၼႆႉ တေပဵၼ် ပၼ်းတီး ၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 梨少 梨 ၼႆႉ ပဵၼ် မၢၵ်ႇၵေႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၵ်ႇၵေႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၵ်ႇၵေႃႇသမ်ႉ ဢေႇ ၶႃႈ။ 梨少 မၢၵ်ႇၵေႃႇသမ်ႉ ဢေႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 哥哥吃梨 哥哥 ၼႆႉ ပဵၼ် ပီႈၸၢႆးၶႃႈၼေႃႈ။ 吃 ၵိၼ်၊ 吃 ၼႆႉသမ်ႉ ၵိၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ 梨 မၢၵ်ႇၵေႃႇၶႃႈ။ 哥哥吃梨 ပီႈၸၢႆးၵိၼ် မၢၵ်ႇၵေႃႇၶႃႈ။ 我和妹妹吃苹果 ၶႃႈလႄႈတင်း ၼွင်ႉယိင်း ၵိၼ် ပၼ်းတီး ၶႃႈၼေႃႈ။ 我和妹妹吃苹果 ၶႃႈလႄႈတင်း ၼွင်ႉယိင်း ၵိၼ် ပၼ်းတီး ၶႃႈၼေႃႈ။ 我的苹果大 မၢၵ်ႇပၼ်းတီး ၶွင်ၶႃႈႁဝ်း ယႂ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我的苹果大 မၢၵ်ႇပၼ်းတီး ၶွင်ၶႃႈႁဝ်း ယႂ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 妹妹的苹果小 မၢၵ်ႇပၼ်းတီး ၶွင်ၼွင်ႉယိင်းၶႃႈသမ်ႉ လဵၵ်ႉၼႆၶႃႈ။ 妹妹的苹果小 မၢၵ်ႇပၼ်းတီး ၶွင်ၼွင်ႉယိင်းၶႃႈသမ်ႉ လဵၵ်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ် ဢၢၼ်ႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ် ထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈၶႃႈ။ 晚上，我们吃水果，苹果多，梨少，哥哥吃梨，我和妹妹吃苹果，我的苹果大，妹妹的苹果小。 ဢေႃႈၶႃႈ ဢၢၼ်ႇၼမ်ၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ တေလႆႈတွင်းဝႆႉၶႃႈ။ ယႃႇပေလိုမ်း သပ်ႉသၶရၢႆႉ ပၼ်ၽွင်ႈၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ 大家再见。